Сзацәажәо зҵаара саргьы исылшало сгәы иҵхо ҳәа аҭахума? Насгьы саԥхьа иқәгылаз ирҳәаз хәыҷык сазхьамԥшыр сгәы иауӡом, избанзар уи ҳа ҳҭоурыхоуп, ҳара ҳшьа ҳгәыла иаҳхаагахьоу зҵаарақәа роуп ҳазлацәажәо, ирҳәоз. Избан, иҽазныкәо саргьы убри сзызхьаԥшуа. Нас иалаҳхуа зусҭцәа иахьа иаҳҭаху, апарламент иаабаз зусҭцәа иаҳҭахугьы, урҭ азҵаарақәа ҳанрызхәыцуа хәыҷык аԥышәа, абри Аидгылара аԥышәа, убри ҳаамҭазтәи аинтеллигенциа рԥышәа, убри хәыҷык ҳазхьаԥшыргьы сҭахуп, амала аамҭақәа рҽырԥсаххьеит, усҟан ҽакын, аха егьа ус акәзаргьы. Ашәарҭа, ҳажәлар ашәарҭа ӷәӷәа ианҭагыла, нас Аидгыларагьы аҽарӷәӷәахьан, иаша ҳҳәозар, араион цыԥхьаӡа, ақалақь цыԥхьаӡа ахатәы хеидкылақәа ыҟан, дасу иара ихиҵанакуаз активистцәа зусҭцәаз идыруан, рылшалара идыруан, ирдыруан, Чамчыраа, Тҟәарчалаа, Гәдоуҭа, Гагра. Изхысҳәаауа, абазҵаара, алхрақәа рызҵаара анықәгыла, Сергеи Миронович ихы иҭашәаны, ма сакара дхазыхар акәымкәа, зегьы урҭ ахаҭарнакцәагьы еизганы, раԥхьа аҽазыҟаҵара, аицәажәарақәа мҩаԥаҳгеит, аха уанӡа СССР нхо, инымхо ҳәа азҵаара анықәгыла, ареферендум аныҟала, ҟалараны иҟан. Ну, ҳахьала иаҳагьы иҳаԥхьаӡаз, ҳара аԥсуаа ҳамацара убри зегьы напы ҳҩахаргьы ҳазиааиӡомызт. Убри аҟынтә, ну, аԥышәа аԥхьа цәырызгаз Аидгылара алоуп ҳәа аҭахума, еиҿаҳкааит Локса изахьӡаны аурысқәа, егьырҭ амилаҭқәа, аурыс бызшәала ицәажәо хеидкыла, аерманқәа хеидкыла, ҳара агрессор, иҳәахьеит, Сергеи Миронович иҳәеит, еиҭасҳәаӡом, изхысҳәаауа, абас уи иаҭахыз аусқәа зегьы мҩаԥганы, ареферендум ахь ҳцәырҵит. Ареферендум ҳаиааит. Уигьы алацәажәара даара аамҭа аҭахуп, уи апроцесс ахаҭа цоз ишцоз, уи зегьы ҳәатәам, изхысҳәаауа иоуп, иара ари алхрақәа ҳанирц ҳҩадтәалан. Абри апарламент аҿы аҭоурых здыруа даҭахуп, аполитикаҿы аԥышәа змоу даҭахуп, аекономист даҭахуп, ҽаӡә даҭахуп, ҽаӡә даҭахуп, абас, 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 абас. Иаҭахыз азанааҭқәа рсиа ҟаҵаны, ҳара ҳактив аҿы иҟоу, уи ицыз усҵәҟьа еиӷьуп, еиӷьуп. Ани са дсыуоуп, сашьоуп, дысгылоуп ҳәа акәымкәа, ҳаиқәшаҳаҭны, апартиа, усҟан апартиа хәыҷык алаҟәра иалагахьан, Ҭлаҟәа Сҳәариа авторитет. Изхысҳәаауа, аха убри иҳамаз ҳаҷкәынцәагьы, аӷьеҩҳәа зхы цәырызгоз, имшәоз, уаанӡа зыбжьы зыргоз ауаа алархәны, убас ҳцәырҵит алхрақәа. Ну, ари рҳәеит, аӡәызаҵәык даҳзымшьҭит, ҳара иаҳҳәеит, аӡәызаҵәык, аха уигьы нас иҭыԥаҿ далаҳхит, изхысҳәаауа, ҳара изқәны иҳамаз зегьы иааит алхраҿы. Уахь ҽаҩ ирывагылаз ижәдыруама, аӡәы ихала игылазма, арывагыламзи? Изхысҳәаауа, усҟан уи зыхәан, уажәы ҽакала иҟоуп, уажәы ҳа ҳаԥсы ҳгеит, акгьы изҭаху днеиуеит, изҭахым днеиуеит, зылшо днеиуеит, ус акәымкәа, усоуп ҳашҿоу. Нас апартиақәа ҟалеит, апартиақәа хазы-хазы, урҭ дара рсиақәа рымоуп, дара рхазы интерес рымоуп. Хәыҷык абас адаӷаҷ еиԥш ганрацәала ҳныҟәо ҳалагеит. Сара сгәанала, сара сгәанала, акы заҵәык критериас иҟоу иоуп, ауаҩы дықәургыларц уҭахызар, убжьы иуҭарц уҭахызар, уазхәыц, абри ауаҩ ихы абаиԥши, ишԥаиԥши, гәаҭас имоуи, ԥсыс ихои? Абриоуп иахьа уаҳа ҽа критериак аҭахым сара иахьынӡаздыруа. Уи акы. Ҩба, иҵара-ҵарала дабанӡеибыҭоу, испециалистцәа актуалра алоу, иуҳәатәыз, уи шьа аҩбатәи ахԥатәи зҵаарақәоуп. Уи зегь раԥхьаӡа сара ус сгәаанагароуп ҳәа исҭаху. Ҩба, уи ус шәҳәоит, аҿар, аҿар, аҿар амҩа раҳҭароуп, аҿар амҩа, аӡәы еихәлаганы икызшәа, убригьы аҳәара сахәҭа иашаӡам. Уара 20 шықәса зхыҵуа, 27 зхыҵуа адепутатқәа роуп ҳәа иҟоу зегьы. Ҳара иаҳҭаху аспециалист дҳааӡарц, аполитик дҳааӡарц акәу, акариеристцәа, ишхәыҷқәоу акариеристцәа ҟаҳҵарц акәу? Зегьы ианраамҭоу. Ауаҩы аԥышәа, институт далгароуп, ҵара имазароуп зегь раԥхьаӡа, ҩба, аԥышәа имазароуп уигьы. Нас шьҭа 25, 30 ирҭоу ауаҩы џьара аус иухьеит, џьара ԥышәак имоуп ҳәа аҭахума, егьи. Аха ауаа иҽидирбарц изылшоз уигьы аамҭа иман, имоуп. Аҿаргьы дара рҭыԥ ааны, дасу дызмароу, дасу ихныҟәгашьа, идунеихәаԥшышьа зеиԥшу алхҩы еиликаар иҟоуп. Аха Сократ Рачевич иҳәан еиԥш, егьырҭ аҷкәынцәа иҳәан еиԥш, ҳара уи апринцип ала акәӡам ҳашҭоу, ҳажәлар иуҭаху далухуеит, убранӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Инцәыцәаа уи акы, иаҿакума? Егьирахь, абра Сократ ииҳәаз абри апартиатә система. Убри ҳпарламент аҿы знык, ҩынтә ицәырҵхьеит, хынтә ицәырҵхьеит. Сара мап ацәыскуеит, избан шәасҳәо. Уи иахьа нас ара амилаҭ ианымхкәа, ара аурыс дыҟазар ауеит, аԥсуа дыҟазар ауеит, аргьы, уи амҩа ҳанықәлалак, милаҭла апартиақәа еиҿыркаауа иалагар, иҟаҳҵои, мап шԥаҳкуеи ҳара? Аерманқәа рпартиа ҩба, хԥа, ԥшьба ҟалар, аурысқәа. Ҳаҟәыхтаку. Ну, иашаны иҳәон. Ҳара ҳмилаҭ ҳазлеилахәу ала, процентла ҳазлеизааигәоу ала, даара ишәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара абри амҩа. Ахаҭа демократиатә, егьырҭ ҟазшьа змоу зҵаароуп, аха уи аурысқәа реиԥш амилаҭ дуқәа рҿы, дара ҳәынҭқарра зыхьӡаху аиҳарак ахьыҟоу, уа аус ауеит, уи ҽакуп. Аха ҳара, аҟазара аҟамзара ҳаныбжьагылоу, уи хәыҷык ишәарҭоуп. Иара цәгьоуп сҳәаӡом сара, ишәарҭоуп уи, уа апарламент аҿгьы жәантәы исҳәахьан, иахьагьы абрахь шәыԥшгьы исҳәоит, шәазхәыц.